Salam. Kalau kita lah sudah sholat, makanya sholat itu kita kemarin diistilahkan dengan menunaikan, bukan mengerjakan, bukan melakukan. Nah, apa beda antara menunaikan, melakukan dengan mengerjakan? Kalau melakukan atau mengerjakan sebatas apa ini? Sebatas gugur kewajiban. Sudah. Nah, artinya apa ini? Kalau dak semayang, masuk neraka. Kira-kira macam itu. Makanya kemarin itu dibagi ibadah ini, sholat ini. Ada yang al ibadah birroja. Ada wong yang ibadah itu mengharapkan masuk surga, betul ya? Ya. Yang kedua, ada wong yang takut dak sholat, takut dimasukkan ke neraka, al khaufu. Nah, al ibadah bil khaufi. Dan yang ketiga, al ibadah bil mahabbah, bir ridho. Ibadah itu semata-mata untuk mendapatkan ridho Allah, berdasarkan kecintaan. Nah, itu ya. Kalau kita ini semayang, sholat, ibadah segala macam itu ya, berdasarkan ridho Allah. Ngapo? Karno kito idak peduli. Idak peduli dengan pujian wong, idak peduli dengan katoan wong. La yakhafuna laumata laim. Idak peduli kalu umpamonyo kito ni dipuji wong, ai pecak kaliman, serah kau. Iyo, itu yo. Jangan dipedulike yang itu. Tak boleh kito mengharapkan pujian dari manusia. Nah, dia tak boleh juga kito terpengaruh dengan cacian manusia. Nah, itu dia. Singgonyo kito sholat. Nah, dia singgonyo kito ibadah lillahi ta'ala. Sholat berjamaah lillahi ta'ala. Ngaji lillahi ta'ala. Ceramah lillahi ta'ala. Apa? Ya, lillahi ta'ala. Nah, kamu tuh meragukan keikhlasan kami namanya. Benar, San? Lah iya, ngapa ketawa tuh? Kita ni sama seprofesi ini. Iyo. Laisa in ajriya illa 'ala Allah. Yang kami harapkan adalah iyo ridho Allah. Nah, kito galo-galo ni nah. Ngapo sangkan kamu ini aktif, istiqomah? Karena kamu ini lillahi ta'ala. Benar kiro-kiro? Makanya yang cawisan, pengajian ini dak banyak. Pacak dijingok, pacak dicireni. Nah, di sini Mang Yani, di sini Dani, situ Sius, situ. Iya, pacak dicireni. Yang ngantuk, yang sender. Ngapo? Yang inilah yang ikhlas lah. Iya, yang ikhlas. Kalu yang rame-rame itu, itu namanya seremonial. Nah, iya, nah. Iyo. Yang ikhlas ini yang dikit. Nah, yang dikit inilah yang nyudai. Nah, yang dikit inilah yang nyudai, yang memenangke. Itulah yang digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Berapo banyak jumlah yang sedikit pacak ngalahke wong banyak? Iyo. Perang Badar itu nah, jumlah kito masa apo penduduk Madinah cuma berapo? 313. Wong kafir berapo? 1000 menurut jasus, menurut mato-mato dari Nabi. Nah, ya Rasulullah, alangkah banyak musuh kito. Ya sudah, bismillah uji Nabi. Nah, dia, kito perang, perang Badar kito. Iyo, perang Badar. Perang Badar pertamo, perang Badar keduo bulan Ramadan. Woi, bukan main dia. Mano puaso, mano perang. Lemak kito puaso di Palembang ini. Ngorok di dalam masjid ini. Tidur, ngapar. Cak buayo. Ah, ngorok. Tapi di zaman Nabi, oh, apa perang? Ya Rasulullah, mak mano kito ni? Sudah jalani bae bismillah uji Nabi. Cuman ado semacam apo ini? Semacam penyemangat apo namonyo dan Dani? Ado komandan, ah? Support. Nah, support. Jadi kalau komandan itu ado yel-yel untuk semangat itu nah, ya. Yel-yel itu nah. Walaupun telindas jugo ojol itu mati. Apo dio uji Nabi? Ujinyo, musuh kito ni 1000. Perlengkapan kito ini sederhana, ya. Ransum atau makanan kito ini terbatas. Mak mano? Jadi, laju perang, ya. Bismillah, uji sahabat, laju perang. Cuman sebelum keluar ke medan perang, uji Nabi, siapo yang di antara kamu mati sehari ini langsung masuk surga. Itu support Nabi tu nah. Yang membuat sahabat laju semangat. Siapo yang mati sehari ini, perang Badar ini melawan wong kafir 1000 itu, langsung masuk surga. Denger masuk surga itu, sahabat nak mati galo. Iyo, nak mati galo. Ternyato ngelawan wong yang nak mati ni, bepikir wong nak idup ini nah. Belari galo wong kafir ini nah. Nak mak itu kendaknyo kito ni harus tegas. Jangan enyek-enyek. Dengan wong kafir jangan enyek-enyek kito. Heeh, dia. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan campur adukan antara yang hak dan yang batil. Tidak boleh. Iyo. Ini peringatan Maulid yang berdoa wong Kristen. Ada dak kamu dengar itu? Nah, itu nah, penuh. Iyo, pastor. Yang mestinyo yang berdoa itu kan guru-guru kito yang mulia. Ini peringatan Maulid ini. Di asrama haji pulo. Nah, dia, makonyo di dalam Al-Quran itu sudah jelas. Mereka-mereka yang selama ini ngejek kita, mendiskreditkan kita, dia, nguyok kita, nyepeleke kita. Nah, dak boleh kita bekawan dengan dia. Aku ni ceramah apa nak marah ini? Semangat, semangat, semangat. Nah. Eh, kamu, ya aku tangkap wong. Kamu tiarap galo kamu. Tanyo, ah, tanyo dengan Ustaz Tarmizi tu nah, tanyo dia. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairi innakum idzam mitsluhum innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wa qad nazzala alaikum fil kitab, telah turun kepada kamu Alkitab, Al-Quran. An idza sami'tum, kalau kamu mendengar ayatillah, ayat-ayat Allah, Al-Quran. Kan banyak wong yang nijak-nijak Al-Quran itu ya. Iya, banyak wong yang nijak-nijak Al-Quran ini, nak membakar Al-Quran. Banyak ini. Kecuali kito ya, ado lagi yang korupsi Quran. Ado yang korupsi Quran. Ado lagi korupsi makan duit haji. Ai, panjang itu ceritanya. Nah, jadi kalu ada wong yang di luar Islam ngejek kita, mendiskreditkan kita, ya, ngejek wong Islam, terutama betino-tino Islam, fala taq'udu ma'ahum. Jangan duduk dengan dia, jangan berkawan dengan dia. Ngapo? Kalau kita khawatir kagek di akhirat, innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Makanya ini luar biasa ini dia respon daripada masyarakat ini. Ngapo berdoa di Maulid enam agama itu? Apa dak katik acara lain itu? Nah, itu ya. Kito ni ado dodoknyo galo ini nah. Di masjid kito ngaji berjamaah, cawisan, tadarus. Kagek di tempat lain terserah dio. Kito memang apo ini? Memang apo ini? Memang toleh tolol, ah? Iyo itu. Toleransi kito ni. Nabi kito ini wong yang paling toleransi, tahu dak? Di rumah-rumah Nabi tu nah, setiap tahun bulan Zulhijjah, waktu magike daging kurban, dapat galo wong Yahudi tu. Tapi mak itu ado urusan dengan agamo, lakum dinukum. Nah, mak itu kito ni harus. Dak boleh kito dicampur adukkan itu nah. Kagek. Nah, dio, innallaha jami'ul munafiqina. Jami' itu artinya mengumpulke. Allah akan mengumpulkan. Siapa yang dikumpulkan oleh Allah? Wong munafik, wong kafir, wong yang bekawan dengan wong Kristen. Nah, tetangkap aku ni bicara ini. Cuman aku ini terserahlah ya. Yang penting kita lah sudah menyampaikan. Toleransi itu ado batesnyo. Iyo, cie. Boleh kito betetanggo dengan yang bukan Islam? Boleh. Cuman kalu dio nak melok-melok nyerempet-nyerempet dengan agamo, nah, yang itu yang dak boleh. Nah, makonyo kito dak boleh melok-melokan maulid ini, nah. Dak boleh melok-melokan kito ini. Maulid ini kan hari ulang tahun. Kito boleh ulang tahun, cie. Dengan apo ini? Dengan maco Quran, cie. Dengan ngumpulke sanak famili, cucung, kumpulke, nah. Makan-makan, sudah kito bebacoan. Ini ulang tahun nak caro Kristen. Iyo, mubazir, niup-niup lilin, segalo macam itu, ya. Nabok-nabokke kue ulang tahun kerai itu. Ah, ini namonyo istihza biddin. Artinyo ini apo, nguyo. Nah, nguyo atau merendahkan agamo ini. Nah, insyaallah, mudah-mudahan itu, ya, kito tebuka hati kito di bulan Rabiul Awal ini, kito samo-samo dapat apo ini? Dapat petunjuk hidayah, mencontoh, mentauladani akhlak dan budi pekerti Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'lam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا. Bismillah, bismillah. White coffee. Masyaallah, masyaallah. Ini, ya, ini tadi mana? Sini. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله، بسم الله. اللهم صل على أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.